موہڑا کنیال جہڑا گراں ہے جی، اے منگلا ڈیم نے کنارے واقع ہے۔ او پار تساں کی نظر اچھنی ہوسی اے مسجد، ادھروں تساں اپر پھرو تے اے تساں کی نظر اچھنے ہوسن جی کار۔ اے کار جہڑے ہین جی، منگلا ڈیم نے پانیے نے بالکل کول کال ہے۔ اس منگلا ڈیم نے پانیے نہ باغ تکے، نہ کار تکے، نہ درباراں تکیاں، نہ مسجد تکیاں تے نہ گراں تکے۔ سباں کی اپنے اندر سموئی کِندا ہے، چھوڑیا نہیں ہے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، ہسو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت پھر حاضر ہاں جی اک نئی ویڈیو کِنی تے۔ اس ویلے جا میں موجود ہاں جی، بیک سائیڈ تساں تکو اے، تے اک نیا گراں تساں نی خدمت کِنی تے حاضر ہوئے ہاں جی۔ تے گراں ہے اج موہڑا کنیال۔ کافی ٹائم سو اساں ویڈیو بنائی رہے ساں جی منگلا ڈیم نیاں، تے باقی سارے اساں علاقے کور کری اوڑے ساں۔ تے رہی گیا سی موہڑا کنیال، تے میں آکھیا کیاں نہ جلو اج موہڑا کنیال اور اتھے نی عوام کی دسو اے موہڑا کنیال نے ویو۔ تے باقی تساں نظر اچھنا سی جی منگلا ڈیم نا پانی، اس ویلے پانی نا جہڑا لیول ہے نا جی او 1234 ہے۔ تے موہڑا کنیال وچ منگلا ڈیم نا پانی، او پار تساں کی کار جیہا نظر آئی رہیا جی، اس نی دیوارا تک جانا ہے۔ ادھروں وی او کافی اپر تک جانا ہے۔ تے ادھروں پھرو تساں، تے باقی تساں کی کافی علاقہ وغیرہ نظر آئی رہیا ہوسی، اے جہڑا علاقہ ہے نا جی، اے پانیے نے اندر ڈبی جانا ہے۔ تقریباً دو باڑیاں رہی گیاں، اے دو باڑیاں اس پانیے نے اندر ہوسن، تے لیول جہڑا ہے نا جی منگلا ڈیم نا 1242، او مکمل ہوئی جاسی اے۔ تے باقی پانیے نے اندر تساں تکو اے، تے او تک تساں کی نظر اچھنی ہوسی اے جی دربار۔ دربار وی اس ویلے بالکل پانیے نے اندر ڈبی چکی ہے، ہن اے پتہ کوئی نی ہے دربار کس نی سی۔ ادھروں تساں ادھر پھرو اے، تے او دکھ پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی اے اہل تشیع نا قبرستان۔ اے قبرستان وی ہن پانیے وچ ڈبنے نے قریب ترین ہے۔ تے باقی ادھروں تساں ادھر تکو اے، تے اے دکھ پار تساں کی پرانی کوئی آبادی نظر آئی رہی ہے، اے وی پانیے نے اندر ڈبنی پئی ہے۔ ڈیم نے کنارے تساں تکو اے نا، تے تساں کی نظر اچھنے ہوسن جی بگلے۔ تے جس بگلے اڈنے، انہاں نا جہڑا ویو ہونا ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہونا ہے۔ اے اتھے اچھنے کیڑے شیڑے کھانے واسطے۔ کیڑے ہن ساڈے لگسن تے کھاسن، باقی اتھے آرام وغیرہ وی کری رہے۔ جسراں مرغابیاں وغیرہ نہیں اچھنیاں، اسے طرح بگلے وی اچھنے۔ انہاں تے جگہ ساری چٹی کری اوڑی ہے۔ تے باقی اساں وی انجوائے وغیرہ کری رہے آں۔ میں نا بگلیاں کول جانا تے تساں کی انہاں نی ڈاری نا تے ویو دساں۔ لو جی، بگلیاں وچ کالے کاں وی بڑی آئے۔ اے لو جی، تساں تکو اے ویو۔ بگلے ہن اگے پچھے سارا پھیلی ہی پھیلی گئے۔ اے تک تساں تکو جی، چاچا ساڑے جائی رہے، ٹیوب شیوب انہاں چائی وی ہے۔ اے ہن اتھے پتہ نہیں مچھیاں پھڑسن یا کیہ کرسن۔ باقی جس دربارا نی اساں تساں کی بائی رہے ساں، او دربار وی ہن تساں کی نظر آئی رہی ہوسی اے۔ او پار اس نا گمت ہے۔ اے وی اس ویلے پانیے نے اندر بالکل ڈبی چکی ہے۔ اک دربار اے ہے، تے اک دربار اتھے اگے ککراں نے وچ۔ کوشش کرساں اس دربارا وی جاں، اس نا تساں کی ویو دساں، پر او وی کافی دور ہے اور کافی پانی کراس ہوئی گیا، اس توں اگے آئی گیا۔ اتھے تساں تکو جنگل سارا پانیے نے اندر ڈبی گیا۔ اتھی او پار تساں تکو، تساں کی نظر اچھنی ہوسی اے دربار۔ دربار جہڑی ہے نا جی، اس ویلے پانیے نے اندر ڈبی چکی ہے، ہن پتہ کوئی نی ہے دربار کس نی ہے، کیونکہ اساں اتھے مقامی ہے کوئی نی۔ ظاہر ہے مقامی جہڑا بندہ ہے جی، اوہ بائی سکنا کہ دربار کس نی ہے۔ اتھی تساں پار پھرو اے، تے او پار تساں کی نظر اچھنے ہوسن کشتی آلے جنے، او وی مالی مچھی شچھی پھڑنے آستے گئے، تے اتھی ادھر پھرو اے، تے اے تساں تکو اے کاں انجوائے کری رہے۔ بگلے تے انہاں نسائی اوڑے، پر آپوں انجوائے کری رہے۔ تے ادھر تساں ویو تکو اے، سارے ککر جتنے ہیسن جی، او پانیے نے اندر ڈبی گئے۔ تے اے پاپے اساں کی ویو کِننے وی نہیں دینے۔ اے پہنچی جانے ساڑے پچھے پچھے۔ اساں پہلے نہیں تے۔ سارے ملی تے کوشش کری رہے ہین ڈیم ادھر جائے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ تساں سناؤ؟ شکر اللہ نا۔ ہور سناؤ؟ کدھر آئے سو؟ اے ڈیمے نا پانی ہے تھوڑا اوپر ہے طریقہ، پر دھکا نہیں۔ مارنے سارے سو؟ ہاں، سارے لگے ہوئے ہین، پر اے نہیں رکنا۔ نہیں رکنا؟ ہاں، اے پتہ بس تھوڑا جیہا وقفہ رہی گیا، تک ہن آبادی نیڑے ای۔ تے ہن کتھے تک پانی جانا؟ اس باڑی تک جاسی اے؟ نہ، نہ، او پار دیوارے ٹچ، 42 پر پورا دیوارے ٹچ ہوئی جانا۔ تے اے کیہ، اس ویلے کیہ لیول چل گیا؟ اس ویلے تقریباً جناب 34۔ 34، اس نا مطلب پچھلے دو دناں چ پانی تھوڑا جہا گھٹ آ۔ رکی گیا تقریباً؟ ہاں، پچھلے کیاں کہ ویسے سلو سلو تھوڑا چلی گیا۔ زیادہ اضافہ ہونا نا، پر پچھلے دو دناں نسبت او گھٹ اضافہ آیا ہے۔ تے کوریج وغیرہ ہوئی گئی ہے؟ سویں ماڑے لئی سارے نال۔ جی۔ ڈیم ہی پڑیا ہوا ہے۔ ہاں، اساں لگے ہوئے آں، تو چلو، یہ کہ ہر دو جڑا چکر ڈیلی کونہ اچھنے، کیاں کہ دور اک دہاڑا چھوڑی تا۔ اک دہاڑا چھوڑی تا اچھنے آں نا۔ چلو یار، کہ ہن تے پانی اگے تھوڑا اچھنے سا کہ پانی بہت سپیڈ نال اپر اچھنا سا، پر دوہاں دناں تو تھوڑا گھٹ ہوئی گیا۔ تو باقی سنتا کہ اس علاقے چ کوئی شیر نکلتا ہے؟ او ادھر چھو جی، میں آپ کو نہیں اپڈیٹ کیتی ہے۔ پاپا آنے شیر نکلتا، میں گھرے کو، یعنی سنگی دوست ہیں، میں یار ایندی پچھنے نہیں۔ شیر ہے نہیں، اساں اک کہانی سنی ہے۔ اے ہن ریئلٹی کیہ پتا کسا تکیا یا کونی تکیا، اس نے بارے نہیں پتا۔ وائلڈ لائف آلے آئے وی سن۔ جی۔ انہاں کافی سرچ کیتا ہے، لیکن نہیں ملی سکیا انہاں کی۔ فیر انہاں نے ایہہ ایسے الفاظ کہ تساں جڑا اس طرح کرو کہ جڑا کوئی تھوڑا بہت شور شرابہ کرسو نا، تے نسی جاسن، کیاں کہ انہاں ٹھکانا پکا نہیں ہے۔ جی۔ ہاں۔ تے اگر بالفرض آئے وی اتھا تا ظاہر ہے، اک دو دناں وچ نسی جاسن، کیونکہ خالی شیر، چیتا سا نا، جی۔ خالی نر نہیں ہولا، نال مادہ وی اس نے اسی۔ او انشاءاللہ ہے، تساں دو چار جڑے شور شرابہ کرو، کوئی تھوڑے بہت پٹاخے وغیرہ ٹھالو، تو او نسائی اڑو۔ نسائی اڑو ہے۔ ہاں، ظاہر ہے ماری تو نہیں سکنے اس نے، پر ظاہری گل ہے، سنیا ہے کہ انہاں نہیں آیا کہ تساں اچھا، یار چیتا سا۔ دو دیہاڑے یا جنگلے بھیجو۔ میں سوچا مسلم لیگ نون والے نا کوئی شیر۔ نہ، نہ، ادھر زیادہ جڑے نکلنے، او چیتے ہی نکلنے ہیں۔ چیتے ہی ہے نا، شیر کتھا ہے؟ چیتا او کوٹلی وی ایک دفعہ، او کوئی سائیڈ وی آیا سا نا ایک دفعہ۔ پر یہ نسائی وسن نہیں کھلوندے نا۔ نہ، نہ، گیا، گیا۔ پاپے نقصان کرنے نا۔ نقصان کرنے۔ ہاں، ظاہری گل ہے، اگر کسی جے اور اے تاں بندے نہیں رہنے، اپنے مارے بھی۔ انسان کی اتنا نہیں نقصان دینا چیتا، جس طرح وائلڈ لائف آلیاں نا بیان سا کہ چیتا جڑا نا مال ڈنگراں کی زیادہ نقصان دینا یا، انسان کی نہیں، انسان کولوں ظاہری گل اے او ڈرنا ہونا۔ ٹھیک۔ او نسی جانا یا۔ تو باقی منگلا ڈیم نی کیہ دینے اپڈیٹ؟ منگلا ڈیم نی اپڈیٹ جناب والا، بس تھوڑے دھیاڑے رہی گئے، پانی پہنچی جاسی او اپر جی۔ ہاں۔ کوشش اساں کیہ کوشش کرنے، دعا ایہہ کرنے آں کہ اللہ نہ کرے، نہ مڑی جائے۔ نہ جائے۔ کہ مڑی جائے۔ ایسی سچویشن بنے کہ نقصانات ہوں۔ پر ہن اس طرح پانی نہیں چڑھی گیا، اس سے پہلے چلنا سی۔ اس نے ہن کوئی ریزن فصل سمجھ ہوئی حالے ہے۔ بارشاں بھی ہونیاں پیاں ماشاءاللہ، روز ہی بارش ہوئی جانی ہے، لیکن شاید دی گل ہے کہ ہوئی سکنا ہن پانی تھوڑا کھولی زیادہ اڑیا ہوا ہے، مے بی۔ ہوئی سکنا کہ نیٹ پر تو نہیں شو کرنے پر زیادہ کھولی اڑیا، لیکن مے بی انہاں کھولی اڑیا ہوا ہے۔ کیا کہ اے بارشاں بھی ہونیاں پیاں تے پانی اچھنی رفتار ہی اوہی ہے۔ اوہی ہے۔ پر دوئی طرف فٹاں نہیں بدلنا پیا۔ ہاں، بالکل۔ ہن اساں تھوڑے ہور اگے آئے ہاں جی، اتھے اساں تکو ایک گراں جیڑا ہے جی، او بالکل منگلا ڈیم نے پانیاں نے کول ہے۔ تے او تھوڑا پانی چڑھیا نا، تقریباً 2-3 فٹ وی چڑھی جانا، تے اس گرائیں نے کول کال پانی پہنچی جاسی ہے۔ او پار ساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے مسجد، ادھر ساں اپر پھرو تے اے ساں کی نظر اچھنے ہوسن جی گھر۔ اے گھر جڑے ہیں جی، منگلا ڈیم نے پانیاں نے بالکل کول کال ہے۔ اتھی ساں ادھر پھرو، اے ساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے دربار۔ تے دربار نال ادھر ساں تکو ہے، تے اے ساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے گھر، تے گھرے نال ساں تکنے ہوسو ہے، تے اے ساں کی نظر اچھنے ہوسن فروٹاں نے بوٹے، یعنی کہ باغ نظر آئی رہی سی۔ تے باغ بھی اس ویلے پانیاں نے اندر ڈوبی چکیا۔ اس منگلا ڈیم نے پانیے نہ باغ تکے، نہ گھر تکے، نہ درباراں تکیاں، نہ مسجد تکیاں، تے نہ گراں تکے، سبھاں کی اپنے اندر سموئی گھندا ہے، چھوڑیا نہیں ہے۔ تے باقی ہن میں اگے جی کوشش کرنا، او جی دربار ہے جی، تساں کی کولو دساں ذرا، ہن پتہ تاں کونی ہے کہ کیڑی دربار ہے۔ باہر ہونی سی تے جلاں اور تساں چیک کراں کیڑی دربار ہے۔ جڑا اتھاں کوئی بندہ ہے جی، اوہ بہتر بائی سکنا کہ اے دربار کس نی ہے۔ چلو، جڑا بندہ تکسی ہے ویڈیو، او بائی ہوسی جی، اے کیڑے ولی اللہ ہوراں نی دربار ہے۔ تے باقی او پاساں تکو نا، تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے گھر، تے گھراں نال ہی تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے عوام ہی۔ عوام اتھا ہن نہائی رہی ہے، انجوائے وغیرہ کری رہی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ کیا کرنے ہو؟ نہانے پے ہو؟ مچھی کون لگنی؟ مچھی مالے نسی گئی ہوسی، ساں آئے ہو تو۔ تے اے تک تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے۔ اتھوں کی آبادی اجڑی تے گئی ہے اگے پچھے، جسلے منگلا ڈیم نا پانی چڑھیا سی ہے۔ اے تساں کی ٹوائلٹ وغیرہ نظر اچھنی ہوسی ہے، اے تساں تکو تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے ٹینکی، جڑی اس ویلے اتھے بنائی گئی سی، اے اس ویلے پانی بھرن گئی ہے۔ اگے تساں تکو تساں کی نظر اچھنی ہوسن ٹینکیاں، تے او پار تساں تکو تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے گھر، تے اے نال ہی تساں تکو تے تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے مسجد۔ تے او پار تساں تکو ہے، تے پانیاں نے وچ تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے دربار۔ اے پانیاں نے اندر ڈبی گیا۔ اے پار تساں تکو ہے کھنجوراں نا بوٹا۔ اس طرح کھنجوراں وغیرہ اس ویلے لگیاں وا۔ اے وی پانیاں نے اندر ڈبی گیاں۔ تے او پار تساں تکو ہے، تے تساں کی نظر اچھنے ہوسن امبے نے بوٹے وی۔ مہاڑی مرضی ہے ہن مسجد نے اندر وی جلاں، تے تساں کی مسجد کول وی دساں۔ اے تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے مسجد، کافی خوبصورت مسجد ہے۔ تے اس نے اپر لکھیا جی، مسجد تعمیر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تے مسجد نی تعمیر جڑی ہوئی نی جی، او 1975 ہی لکھی ہے، اتھوں جا پتہ لگنا پیا۔ تے باقی مسجد تساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد ہے جی۔ اے وی ذرا پانی چڑھیا، تے منگلا ڈیم نے پانی نے اندر ڈبی جاسی ہے، پانی ساں تکی سکنے آں۔ تے اے ساں مسجد تکو ہے کتنی اک دور ہے۔ تے باقی اے ہے، گاؤں ہونا سی ہے، دیہات ہونا سی ہے، او تے پانی نے اندر ڈبی گیا سی ہے، او تے انہاں پٹی تک نہیں گیا۔ تے باقی او کار ساں تکنے سو، اس نے تے انہاں دروازے پٹی کے، باقی چھت وغیرہ رہن دیتے نے ادھر۔ تے مسجد بھی می لگنی ہن غیر آباد ہی ہے، باقی او اوپر کار شار ہے، تے ہوئی سکنا آباد ہی ہے۔ چلو ہن اندر جاساں تے پتہ لگسی ہے مسجد آباد ہے جی یا غیر آباد۔ ظاہر ہے بندہ ہن کول جاسی، چیک کرسی تے پھر ہی پتہ لگی سکنا کہ کیا سسٹم ہے۔ باقی کنڈی شنڈی کھولنے مسجد نی، اندر جلنے آں، چپلاں تھلے ہی ہونے آں۔ مسجد تے جیڑی لگنی سی، او تے غیر آباد ہی لگنی۔ دروازہ شروازہ کھلا ہوا، باقی کوئی صفائی شفائی بھی کونی۔ اتھا وضو نی جگہ سی ہے، تے اے تاں مسجد ہے۔ تے مسجد چیک کرو تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد سی، شیشہ وغیرہ بھی لگا ہوا۔ اے دری شری بھی پئی ہوئی ہے۔ تے اے تالے شالے کھلے ہوئے۔ اتھا ہن کوئی سسٹم ہے کون؟ اے لو اساں کی کوئی چیز نظر اچ نہیں ہے، پڑھنے رہا، کوئی سمجھ نہیں لگی رہی ہے۔ ادھر ادھر جاؤ تے اس سی تالا ترٹا ہوا، باقی اندر کچھ بھی نہیں۔ یعنی کہ مسجد جیڑی ہے نا جی، او غیر آباد ہے۔ اتھا اساں اے تکیا جی نواں سسٹم، ٹینکی اتھے ہی بنتی ہوئی، نیچے ٹوٹیاں لگیاں ہوئیاں وضو واسطے۔ ایک اساں پہلی باری سسٹم تکیا جیڑا اتھے موجود ہے، پرانے دور کی سسٹم انہاں بنایا سی، باقی او تکنے سو ہے غسل خانے۔ اے جس دروازہ ہے سی مین دروازہ سی، باہر نکلنے نا۔ اے اوپن سسٹم سی اتھے وضو واسطے۔ تے باقی او منگلا ڈیم نے، تے اے تک مسجد، تے او پار نال ہی گراں۔ منگلا ڈیم نے ایریے چوں نکلی نا، تے اس ویلے اساں آئی گئے جی خشکی پر۔ موہڑہ کنیال جیڑا گراں ہے جی، اے منگلا ڈیم نے کنارے واقع ہے۔ او پار ساں تکو تے مسجد ساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے۔ اے مسجد جیڑی ہے جی، اے وی بہت ہی پرانی ہے۔ تے باقی ساں نال تکو ساں کی نظر اچھنے ہوسن کار، ادھر ساں تکو کار نظر اچھنے ہوسن۔ ادھر ساں ادھر پر پھرو تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت خوبصورت ساں کی بنگلے نظر آئی رہے سن۔ تے اتھوں ادھر پھرو تے اے ساں تکو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور قدیم گھر۔ تے پچھے ساں تکو سوئے چھتے آلا گھر۔ او بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گھر ہے۔ اتھا جیڑے گھر ہے نا جی، او بہت ہی مہنگے مہنگے اور انگلینڈ آلے نے گھر ہے۔ یعنی کہ اسی تساں آخو ہے امیراں نا گراں، تاں غلط نہ ہوسی ہے، او صحیح ہوسی ہے۔ اے گراں جیڑا ہے نا جی، بالکل سارا مطلب ڈیم نے کنارے واقع ہے۔ تقریباً ہور 7-8 فٹ اوپر پانی چڑھیا نا، تے اس نا جیڑا ویو بننا جی، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بننا۔ تے باقی اس فل لیول تک پانی جانا ہے، 1242 تک، او پانی انہاں نے دیواراں نال لگنا ہے، بالکل ٹچ ہونا ہے۔ گیٹ جیڑے ہے نا جی، انہاں نے بند ہوئی جانے، فرنٹ والے، پچھلے والے کھلے رہنے، تے باقی گیٹ انہاں نے بند ہی ہوئی جانے۔ تے اج نی ویڈیو ساں تکی ہوسی ہے جی موہڑہ کنیال نے۔ کافی دناں سوں اساں پروگرام بنائی رہے ساں، ساں وعدہ بھی کیتا سی کہ موہڑہ کنیال نے ساں کی ویڈیو دساں۔ تو اج اساں اپنا وعدہ پورا کری ہے جی، کہ اج نی ساں ویڈیو پسند کیتی ہوسی، ساں نی خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کن حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔